Kaping ajeng, apaké Wayan seken kena Wayan lakar nganten sareng Ngurah itu mah. Inggih, ring panglingsir sareng sami, sareng sami sané titiang ring jumatu sané sampun ngastawayang sareng ring ajeng, semu katur. Taler ring suryan titiang, gustin titiang, manawita wénten Déwagung titiang. Taler ring saha semeton titiang sareng sami sané nénten prasida antuk titiang nyarca utawi nyacah siki-siki. Sané sampun prasida rauh ring rahina sané mangkin, titiang ngaturang parama manah suksmaning manah. Taler lugrayang titiang, sadurung titiang ngaturang galah ring panglingsir sané ngrauhin titiang ring rahina sané mangkin. Lugrayang titiang ngajantenang déwék, taler sapasira sané nyarengin parikrama ring semeton titiang puniki. Kaping ajeng puniki titiang mawasta Madé Gawé. Titiang anggén rerama ring panak titiang riki. Riki won titiang, riki adin titiang, Madé Subiasa. Adin titiang, Madé Wicuna. Taler niki reramanipun Wayan Wiranti, Ketut Miga wastané. Niki belin titiang, niki Ketut Patra. Nika belin titiang taler, cuman bawa sané sios nika sami, nika pasemeton titiang ring Sanggah Ageng. Durung titiang ngedunang puniki, misan mindon, ipah, nika durung. Nika niki wantah keluarga besar titiang kemanten puniki. Inggih, ring panglingsir sareng sami, ring wangian titiang, titiang nunas lungsur mangda ledang ugi ngampurayang manawita wénten atur titiang malih bobos, tata titi basa titiang nénten manut ring sajeroning angga, ring sajeroning pikayun, taler ring panyangran titiang taler manawi nénten manut ring sajeroning angga, taler ring pasuguh titiang taler manawi nénten manut ring sajeroning angga pikayun, malih pisan titiang nglungsur geng rena pangampura ping banget. Inggih, ring panglingsir saking kauh puniki sané ngrauhin titiang ring rahina sané mangkin. Asapunika pamahbah titiang, nunas sané mangkin galah katur, napi manawita wénten sané jagi pacang baosang mapisarat rauhin titiang ring rahina mangkin. Inggih, galah katur, inggih putus. Ring panglingsir, yang banget yang iki seneng banget penyakit yang jero banget, penyakit yang itu, Nah, titiang sadurungé nglantur, titiang nyinahang déwék. Titiang pinaka wastan penentara cara, wah, titiang nganggé semeton ring keluarga titiang iki, paman itu, jadi pacang kabaos titiang. Iki, jadi alit, jadi pacang kabaos. Jadi ulah, iki reramanipun. Purusa dan apa namanya, lanang iki. Nah, sampai niki, sampun kita titiang, hanya semeton keluarga kecil itu. Sekadar wau sampun kabaos keluarga besar dan yang padat begitu. Nah, ini penyangga titiang tu semua, tapi syukur saya titiang semua ini kenal di sebuah kecil. Yang semua yang banget. Yang lantur ada sing titiang. Titiang kawéntenan titiang nyinahang wilayah titiang saking Getasan, Banjar Tengah, Désa Getasan, Petang, Banten. Kabupaten titiang, niki sami semeton titiang. Mangga, mangga dijawab, mangga dijawab. Satus titiang kawéntenan sareng sami mriki, kobet. Titiang sareng panglingsir titiang rauh ring rahina sané mangkin ngamargiang pajalan sakadi titiang duaning pianak duaning iriki sampun kocap ring gegélan. Nah, titiang niki utusan sakadi pianak titiang. Nah, niki sampun kocap gegélan sampun pun tresna. Nah, titiang sakadi panglingsir nglanturang dadosné sakadi baos pianak titiang. Nah, pertama titiang niki Tanggal 20 sampun nyinahang déwék mriki, nah, istilahné perkenalkan orang tua dumun. Nah, titiang ring rahina sané mangkin, malanturan mamargi sané tanggal 20 nika, kautus ring panak titiang, duaning niki wénten pikobet. Nah, dadosné titiang mamadik wiadin ngidih ring rahina sané mangkin, nunas sakadi anak alit niki jagi pacang jatuh krama titiang sareng anak alit titiang. Nah, nika tetujon titiang, untang nih. Nah, jadi selain titiang mamadik ngidih, nah, duaning, nah, nika lah pamargin titiang rauh ring rahina sané mangkin. Nah, titiang sampun dumun. Nah, malih jebos titiang tadi pacang dicabut titiang malih pacang kalanturan. Nggih, salah. Inggih, suksma. Pengantar saking wau sampun piragi titiang, piarsayang titiang tetuwek tetujon tuan uri dada anak alit, diantukan anak alit panglingsir rika sareng anak alit istri panglingsir niki ucap sampun pada tresna asih, kan ngéten wau, nos. Titiang dados nak tua puniki, titiang nak durung biasa pisan puniki. Ring kawéntenan anak alit makakalih puniki, titiang nénten bani nyogokan utawi ngedetang kapitresnan anak alit. Sadurungé titiang polih mapitakén taler ring anak alit titiang, memang jati-jati tresna, napi karena kepaksa atau penapi-penapi, titiang nyelang galah bos, pacang mapitetes ring anak alit titiang. Inggih. Habis. Ya, deh. Nah, Wayan, né ada sir saking Getasan ngrawuhin, salam semeton saking tas, dan ngidih muka Wayan, pacang jangkepan, alakin rabi sareng Murah. Bapak tondén masih bani nagingin pinunas pikarsan pelingsir uli kauh satondén Bapak maan mapitetes kin Wayan. Nah, jani orahan isin keneh Wayané sané sujati ring ajeng panglingsir sareng sami. Nah, Bapak ini matakon cuma ada. Kaping ajeng, apa ké Wayan seken keneh Wayan lakar ngantén sareng Murah, itu malu. Itu ulian tresna apa ulian kapaksa? Ulian tresna. Yén Murah punapi niki? Pateh niki, ulian tresna niki, ten wénten unsur paksa niki. Nggih, diantukan titiang napi malih baos titiang puniki, diantuk puniki nak sangkaning tresna asih. Terus, rena lan rena, suka lan suka, titiang ten bani puniki kal megatang kapitresnan anak alit puniki kénten. Diantuk puniki nak pada-pada suka, semangkiné titiang dados nak tua, dados panglingsir, yén dados antuk titiang, titiang ngiring ras titiang nak alit, sareng-sareng punapi mangdanin mamargi antar pamargi anak alit pacang laksanayang grahasta asrama. Inggih, ring panglingsir sareng sami, napi malih baos titiang puniki? Titiang ten sakadi atur titiang wau, titiang ten bani niki pamegatan tresnan alit niki. Yén sakadi punika pisaur anak alit titiang, titiang nagingin puniki, rasa panglingsir saking taler titiang nunas iwang ping banget puniki, kawénten anak alit titiang puniki, nak jawab niki, niki nak ageng puniki, gedé ja jawab tapi pepindah titiang. Ki gas, dados ring panglingsir saking kauh puniki, pangtananipun prasida jadi wargi rika, mangdaning prasida nginutin tata susila sané wénten, sané sampun ketah ring Désa Pakraman rika. Kénten nika nih tunas titiang. Nika penting banget tunas titiang punika kénten. Inggih, asapunika titiang nagingin puniki pikarsan panglingsir. Yang kena alit sampun pada-pada suka puniki. Rena lan rena, suka sama suka, ya, tapi malih baosan puniki kénten. Nggih, sakadi punika. Menawi ta wénten niki adin titiang, belin titiang. Nggih, atau puniki ring panglingsir niki karisan. Inggih, suksma. Bilih kepos wau sampun piragi titiang. Nah, duaning sampun wau ring panglingsir niki sampun katetes dua belah pihak, sampun pada jadi panjang ngalaki rabi. Tapi malih titiang suksma ping banget ring niki sampun ledang. Muahan bebas sampun titiang berjalan. Orang ledang di wayah niki titiang sudah berpikir. Suksma ping banget ring sira iki pun ledang nagingin tapi yang Ini yang kita wah mandan iki, di Mekas di iki sing murah dalam iki pembunuhan iki. Iki ampun yo tresno. Nah, orang dan demen, sareng demen iki. Nah, demen yang iki, nak iki menjalankan grahasta asrama. Bukannya satu hari niki gitu. Ini menjalankan seumur hidup ngéten. Ada bidang ini, nak baosang ampun mukram dan ampun dasar semurah. Menten ada sing orang sing demen nih, mangkin demen niku harus selanjutnya niku kénten. Kita masih kalau ponak ya, bom ada, mau bulan, mau keluarga, laksana nih bajang. Terus sing tadi lagi, apa itu, ini lagi dua tak itu, mungkin itu anu naik. Oh, sekarang itu, kita kira, kita ini lagi, nak bohong lah orang tua, orang tua. Mungkin cara menghormati orang tua dan amat. Itu bantu sih. Sing dadi ragu, sing orang tua, sing dadi kita. Sing aku nak mau ragu, mau anak. Pada waktu ini saya ribut. Samping tu, dia masih dalam misi-misi dari dewasa. Sing dadi ragu acuh tak acuh, ya kan? Aku mamadan majalan keras tu, ban mak kain ni, madan pemisi berdua, dan sing mua dia yang buat bajang. Mua dia buat bajang. Sing lagu kurang dan yo buat bajang, itu ada di rumah merasa kini, ikan suka dari mana naik, tu jalan. Kemudian, Pak, dan ada untuk lanjut nanti ini, kan ada manusia yang berguna gitu. Ke depan gitu, di sini itu bangunan masih nak ingat dikalaku lah. Aku berusaha ni kan, ni lung tu, aku usaha lah tu, di sana ni, di sini tu, aku nak kerja, kita nak kalau tidak kan, semua. Betul. Nggih, semangat dalam sering, ya. Terus yang hadir ring kawan, malih nasi ring bicara, sané linggih merajang. Dumugi napi sané kaaptiang semakin manggih karahayuan, majalaran antuk pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih, sering. Sir. Bisa, lan tanda sané wangi, ya. Taler ring keluarga sareng sami sané sida rauh sané mangkin, sané tresna sihin titiang, taler ring calon dan kalih, sané tresna sihin, ring dina sané mangkin, sané galah puniki, titiang wantah lagi ngetik, mangda mogi napi sané kapitis sareng kalih mangda ngarahayuan. Inggih, ring sami, ring di kota kalih, utamanyané Wayan, ring sané mangkin, galah puniki, sampun karauhan panglingsir, taler sampun wawasan becik pisan, lagi yang mau, ring saking Purusa dan Pradana, sampun becik pisan ring warangan niki, nah, warang niki, mangda kalanturan puniki mantep becik, taler titiang nunas ring warang niki mangda ketemu niki, nggih, sareng pada ning, tapi margi alit, mangda ikhlas nggih. Mangda margi alit niki becik ngantos. Taler titiang nunas ring warang niki, mangda sampun niki anggé mantu, tapi napi, mangda ngiring sareng-sareng niki, jaga sareng-sareng niki. Nah, niki di wénten mriki budal, bénjang mriki, niki nggih. Itu mangga, Wayan. Taler titiang nunas ring Wayan. Nggih, sampun niki pilihan iwah puput titiang nunas. Tapi né sakadi sané dipun sané mati ring papanjenengan, ring raksana titiang laku, ring kagentosan, utawi kasampurnakan malih. Mangda prasida maju ring parikrama ring, mangda ring Suwati ring rauh nika. Napi ja dresta rika, nika sané yang prasida iraga di Wayan pramanya, mangda prasida, mangda dados luh mui, mui guru. Nggih, wénten mrika ten nawang napi nggih, mangda ring sareng-sareng mrika. Melajahan raga, sampun lek-lek, sampun kimud. Nah, wénten murah, nika biar takénan, wénten rama nika, nika takénan, sampun lek-lek, sampun bisa. Ngiring nika. Napi bénjang harus putar balik. Nggih, nika nunas titiang, taler sing mangda. Arangan, Wayan, sané nika pastika dresta, sima, napi ja, pilihan nika ring désa, pastika sampun matiosan ring kuwi, Wayan, mangda, mangda ipun sida margiang sané patut. Yo, pailah rika harus rasa madué tanggung jawab. Nitenin Wayan niki mangda dados sané becik. Nika pinunas titiang. Nggih. Mangda taler Wayan, mangda nglajahang ngupapira tresna. Nah, ngupapira tresna, tresnanipun, tegesipun mangda menjaga tali perkawin niki, mangda paiket tali kuat, mangda tresna nika paksa kadi dan diulah buah pisan, nika napi ja palih, yang buah pisan, ampun, mangda napi, ya, taler napi ja kénten masalah ring bawasan, nggih. Nggih. Asapunika titiang prasida akidik, kirang langkung titiang, lungsur agung pangampura, wasanané atur titiang sineb antuk parama santi. Om Nggih, ring permisi, wénten. Inggih. Aduh, ana ring panglingsir di sampun ken para anak ring laki-laki. Iki walaupun iki calon kita durung sah. Iya, yang sumpah mana sekali panglingsir saling wehan lah. Yang saya panglingsir ring Getasan. Nah, tetapi ya sekolah paling Kristen yang terjadi pecah kebagian tas. Nah, terus lah, nikah kecil aku, jak nika. Sekali bos biu aku, pangepisan buah. Kantos kakek nenek, kalau ada tujuan, bos pensil. Yang nika. Dulu ngatur, jadi pacang kawetan. Nggih, suksma puniki ring panglingsir Purusa lan Pradana. Sakadi wau sampun tiang piarsa, tiang sampun. Apa itu? sami makel tatkala pacang nglaksanayang grihasta asrama. Suksma puniki, sareng sami puniki, sané mangkin tunas titiang ring panglingsir sami rauh indik pamargi puniki, niki kan sampun ping kalih. Ping tigané, ring tanggal napi pangrauh, dadosné? Inggih, galahan. Inggih, inggih, dedudonan niki kaping kalih. Niki kan sampun lah mawasta warang ke warang. Nggih. Warang. Jadi, nanti sampun pada pun yang kabaos. Tidak wadin mapamit. Nglantur antuk titiang ini tanggal 3 niki. Tanggal 3 jagi pacang majauman, mapamit, manusa saksi. Ya. Ya. Ya, jam 1, jam 12. Yang memiliki kirang langkung jam, Jam 1. Itu nek pamargi, maring yang Tanggal sida nika langsung diantar memegang wayang rezeki, ajaknya manghang, nyetak, tanggal 6 itu, tanggal upacara kau malih kan, tanggal 6 ini kau kan. Jadi, niki anak alit titiang, berarti jam 1. Tapi semengan kaambil. Dan jam 1, jam 1. Apa sedang? Pamit kemun niki, Intan. Nggih, pamuput niki, pun napi pulang balik niki. Artinya, wusan mapamit niki langsung yang tilang sekian niki. Jadi, wénten perkata beliau kalah itu. Wénten. Wusan itu tanggal 6. Ya udah, ini mungkin dané masalah acara di balai lah. Yén wantah ledang sing perlu selidiki, kayang tanggal 3 nika, dados yén lunga mrika, nyaksiang anak alit kénten, kedadak mrika. Nggih, ring tanggal 3 punika. Berarti nika kan nedun prajuru. Nggih. Kepala dinas lah, ada madep titiang niki, titiang nedun prajuru. Nggih. Taler. Nggih. Ampun sah, ampun itu, jadi wayah ngau, ampun wuring, wayah ngau. Ning, ini ingkupan juru pewarangan. Wayah di jogen. Kudu jadi tahu tu. Kudu ya, dagang. Hitung saking kuda perlu pejabat. Nggih. Tapi ya, tulang balik, jadi macam Bung Karno, jadi macam Bung Karno ini, makin, ikut sareng ini, pewarangan. Ada yang kira-kira ngeriki, lumayan. Kan terus itu yang jangkau Pak ini, nggih. Nggih. Kira-kira, weh. Nggih. Nggih, ampura pisan puniki daweg tanggal 20 niku kan singsal, nggih. Kan niku kena komunikasi. Nggih. Ya, sampun wénten komunikasi sebelum ten wénten pemargi sekalian sapunika daweg tanggal 20. Lalu titiang ka gria malih daweg niku, akhirnya titiang sané niki lumunan. Sampun wénten permaso nika dimundur titiang. Iki acuan titiang, prinsip iki, sinampura pisan. Yén sampun, Sampun komunikasi, kan intinya komunikasi, Mas. Iya. Antara pewarangan sebenarnya. Yén dia ceklek, itu dia nak pun dikalah kan, dia penguasa, dia pada dia, kita pun misi ke dia itu. Itu dia mertua dia. Nggih. Itu mertua di jajan, dia bom, dia mau tekol, siap dia mau gitu. Benar ke nyerang tua kan dia gitu. Jadi kok kekerasan, kok ruwet, kita nak teman-teman yang ngarian anak-anak alit keruwet, yang pasti memberikan solusi yang terbaik. Mas, kita lingsir, punapi anak alit iki mau kamar lagi kecil antar gitu. Lagi bekas gitu. Kau né punah setia. Yang ada karya anak alit keluar, méwah. Di ujung, dari awal ampun ruwet, seterusnya keluar. Nggih. Ya, di mana kan dia? Mas, ampura banget acara ini. Nggih, sampun sekali. Tahu, jadi mana ini jauh. Sekalian kelawasan, wénten kelawasan. Nggih. Yang Kuling kau. Yang sampun di paling kau. Benar kuling kau. Tangan aku. Nyaman dia. Nggih, sareng-sareng, Pak. Kita, Pak. Wénten manusia nika sempurna. Ini pokoknya sempurna. Ngetén. Yén ampun pemargi becik, yang niki mriko ngidang yang simpang. Kita santuk lugra pisan. Nggih. Alér Pura Ulun Suwi nika. Nggih. Alér mriki dik, ya. Wénten malih niki. Wau sampun parikrama ring rané mangkin sampun umatiantang, ring pewarang sampun, alér ring mangkin sampun masikian pada tresna asih, napi malih baosan sakadi atur tiang wau. Ngiring sareng sami puniki ngrastitiang anak alit, nasica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, mangdaning anak alit punika ngamolihang karahayuan ring sajeroning pacang nglaksanayang griasta asrama punika. Karena puniki pacang nglaksanayang griasta asrama punika méwah pisan. Méwah pisan. Nggih. Tiang teka nénten wénten sané malih kabaosan. Iwau titiang nguntap antuk pangastungkara, sané mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om santi, santi, santi. Nggih, luar biasa.